Cuɔkɛ kä ca pi̱i̱k. Marɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Ɛ gat ni nhiam kä gat ni jɔak. Wun lo̱n ɣöö ram mi tɔt kä ram mi di̱i̱t. Banɛ cu wee, kɛ gua̱a̱th ëë ci Ŋundɛŋ cɛ lät kɛ tok rɛy Gaa-jaak. Cɛ lät ŋuan cɛ kɛ tok. Cɛ na tuɔk ɣöö dee pal Kuɔth dee tok. Dee luaak Kuɔth dee la̱t, la dee biɛ dee tɔŋ. Ca lo̱k. Nɛy ti ŋuan. Nɛy ti lo̱k mëëdan bä. Lo̱k kɛnɛ kɛ buɔ̱mdiɛn. Ɣöö jiäkɛ tekɛ kuak kä kɛ ruec wi̱i̱ni. Ɛnɔ, kä guäth raan kä ti̱i̱ kɛ dɔ̱diɛn mi nyuuth ni Kuoth. Mi ce̱tkɛ wal. Nɛy dee kɔn kɛ diaal cikɛ nyuur baaŋ, nyuur raan ci raan moc kɛ buɔ̱mdɛ mi nyuurɛ kɛ jɛ. Ŋuan nɔ, ŋuan nɔ ni kɔn. Gua̱th ɛmɔ, yɛn ni kuël kɛn lɛ theu ni ruac Kuɔth. Kɛ ɣöö gɛth kɛn bum kiɛn tëëk tëëkä. Mi cɛ tuɔɔk ɛ lät naath, cɛ ti ŋuan lat ɛlɔ̱ŋ rɛy Gaa-jaak ti dee la̱t, cakɛ lo̱k, ca muc cakɛ pin. Ca muc kɛ muc ɣɔ̱ɔ̱k ti dee lor ni Kuoth, cakɛ pin, ca tuŋ bikɛ ca lo̱k. Ɛ jɛn ni lɛl jiɛɛn kɛ jɛ, wee rɛy Gaan Duany, cu lar ba biɛ ba tɔŋ kɛ buk teŋ. Naath ŋot kɛ mi lo̱k kɛ jɛ. Ɛnɔ. Jiök jiɛ ji̱n yɔ̱ŋ mi ca kɛ lo̱k ni Gaa-jaak. Dee li bi to̱ŋ biɛ wi̱i̱ mi cɛ wä kä ba biɛ tɔ̱ŋ yio̱l kuɔt. Ɛnɔ. Ca lo̱k. Ji̱n ɛ kulɛ jiɛn kɛ jɛ wëë lɔɔkä. Bi biɛ ti lɔɔkä cu kä lo̱k tok kɛ to̱ŋ. Cɛ com ni kɛ run jiɛn ŋuan. Ɛnɔ. Ruac Kuɔth cu rɔ cu tok puɔ̱nyni kɛ dup ti ŋuan. Kä cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cua jɔwdɛ kiɛ kɛk ti cua liŋ rol i̱ diaal. Naath in ca̱a̱r. Meni naath in luaal. Meni naath in bo̱o̱r. Jɛn i̱ kulɛ tuɔɔk kɛ ɣöö bi naath ba Kuoth bi lor. Bi tɛɛt. Bi cay. Bi bɛr. Bi jäpɛ. Bi ja̱a̱ŋ. Kɛ dörkiɛn diaal. Kä bi nueeri. Ɛnɔ. Kä bi buny. Meni naath in kɔ̱kiɛn. Ŋun lo̱n kɛnɛ diaal tɔ̱. Cikɛ wä nhiam Ŋundɛŋ kɛ wä ram muc di lor. Wä ca ŋa̱c i̱ yɛn gua̱a̱k Kuɔth ɛnɔ. Ŋundɛŋ mi cieŋä gua̱a̱th ëë cieŋä thi̱n. Lo̱kɛ gak. Kä lo̱kɛ ba yiey bakɛ nak baŋ. Kä thilɛ ti ɛl kä thilɛ nyir. Kä cɛ rɔ kok. Cäŋ ci muc thop kä ci tɛt. Bɛ la̱r ji̱ min ci dui̱r thi̱n. Ɣöö dee pa̱a̱r kɛ ɣöö di gat di luäk nɛmɛ cu lät, nɛmɛ cu lät mi jiääk mi dee tëkdɛ bath. Di gat jiök nɛmɛ cu lät mi cɛ lo̱k cɛ wä la̱t dee a moc riɛk nɔmɔ. Ji̱n kulɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö mi ci Ŋundɛŋ mi cɛ na jiök la̱t nɛmɛ kä ca lo̱k. Bɛ min la̱t nɛmɔni min dee tuɔɔk thi̱n. Bɛ na jiök nɛmɔ bɛ tuɔɔk. Cä nɛn ci Kuoth nyuth la bɛ tuɔɔk. Bia lan jɛ nɛn cɛ buk li tuɔɔk. Ba lo̱k ba go̱o̱r a tuɔɔk nɛy kɔn nɛn. Ɛ nyɔk kɔn la cɔl ɔ lam. Nɔnɔ. Lo̱k luɔkä mi ci raan luɔkä duɔɔr kä cɛ lo̱k. Mi cɛ riɛk kä jek thi̱n run. Ba cu cɔl ɔ lam. Nɔnɔ. Kɛ thuɔɔk ɛ lam. Ɛ lo̱k thukä. Mɛn mi ba i̱ lam. Mi näk na baŋ dee i̱ lam. Mi lo̱k i̱ lät ti luäk i̱ na dee i̱ lam bä. Ɛnɔ. Ɛ guur. Cäŋ ci ma Ŋundɛŋ. Cɛ lam mi tämɛ cɛ lɛ la lam Ŋundɛŋ yɛ dan ti kɔn thi̱n ɔ. Ŋän tämɛ ŋuɔ̱t lam kɔɔr ɔ. Ŋa̱r ti wi̱i̱ car. Duundɛ kuël wala duundɛ wä lɛɛr kä. Lam kɔn ni ɛ lɛɛr i̱ thäm i̱ lät ɛ kä. Ɛnɔ. Kɛn kɔn ɛ päl. Ca duundu kan bä cuɛr bä ca i̱ gɛt. Ca i̱ mac ca i̱ bo̱ŋ i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Bi raan lam. Nyɛn ni kɔn al jiök nyɛ lam a kɛl kä tin bek a. Ɛ man cu ŋa̱cni gɔaa ɣöö nɛnɛ Ŋundɛŋ. Ɛ lo̱k thukä. Mɛ ku kɔn lɛ cɔl a lam. Kɛ jɛn bek a diɔ̱k. Bek a mal. Kɔn rɔ yɛ ca mal ci lo̱k. Mi ci mal ci lo̱k ci jiök duɔ̱ɔ̱p mal kɛ ŋu ki mi mal lo̱k. Bi duɔ̱ɔ̱p lam bi mɛk. Kui̱ lam kɛ kui̱c mi thil lam kɛ guut kɛ lam, lam guutdɛ kɛ puɔ̱th. Mɔ mi ci ɣä ŋa̱c inɛ mi yɛ riɛk kiɛ duer. Bi cu keny jɔk kä duer in min ti jɔɔdɛ kɔrɛ bi puɔ̱th bi jek. Mi lo̱n ɣöö mal kɛ lam kɛ puɔ̱th jäl kɛ kɛɛl. Thil ram ca puɔ̱th mi dee lam bi jek kɛ jɔk kɛ nyɔk. Ni dee tuɔɔk. Kɔn jiäkni mi jiääk mi gɔaa bɛ mi jiääk kulɛ wä gɛr. Ɛ nyɔk kulɛ tuɔɔk kɔn nɛ ci Ŋundɛŋ tuɔɔk kɛ ciaŋ kɛ mal. Cieŋ malä. Ɣöö jiök naan bakɛ kui̱dun kɛ kui̱ luakdun kɛ tin dee tuɔɔk ti ci Kuoth Nhial kɛ nɛn. Ɛnɔ. Tɛn ca cuɔ̱ny mi di̱i̱t ca nɛn mi rɛy ɣɔaa mi bi tuɔɔk. Tëë ci bumä ti bi jiɛɛn gua̱thnikiɛn kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k kɛ tek yɛ bi kɛn ɛ lo̱k. Ɛnɔ. Buɔth bɛ tuɔɔk. Ala buɔth tuɔɔk rɛ̈th. Rɛ̈th mi ri̱t bɛ tuɔɔk. Ca tin bi ciɛk, ci bi ciɛk bi buɔth bɛ ben. Buɔth mɔ kɔrɛ bɛ liaw kiɛ juey bɛ nuŋ. Ɛnɔ. Bɛ li̱w. Kä bɛ yɛ kuɔth. Ɛn buɔth puɔ̱nydɛ. Kam ni kun. Kä bɛ tëë run puɔ̱nydun bɛ jɛny. Bia tëë juey, kä bia tëë buɔth, kä bia tëë ko̱ri ti di̱t. Ti tɔ̱ bikɛ pua̱nykun bikɛ ni jakä li̱w. Ɣän bakɔ bäkɛ ben gaŋ, bäkɛ ben jakä gɔw. Bäkɛ ben gaŋ jɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö cikɛ bi tuɔɔk. Bakɛ kui̱ luakdun. Ca lo̱k. Ɛnɔ. Cɛ jiök buɔ̱m in bum kɛ yɛ. Ca ka̱m yɛ a Kuoth Nhial ni ɣän gua̱ndɔɔŋnikun. Ɛnɔ. Pɛlun. Ɛn ɣöö rɛl rɔɔdɛ. Ŋäc Kuoth Nhial ɛ. Ɛn ɣöö kɛ yɛn nɛy ti ca mɛt kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä cakɛ luäŋ kɛ ko̱k. Kä cakɛ luäŋ kɛ wuɔc kä thuɔ̱kdiɛn. A waŋ kɛl mɔk rɔaadɛ. Nyuuth jɛ kɛ yɛn ji̱ thukä. Ti nhɔk Kuoth Nhial yɛ. Jɛn nyuur ɛ dhɔrun kɛ jɛ mɔ. Jɛn naath ɛ tɔ̱ni. Jɛn ɛ buɔ̱mdun rɛl rɔ. Mi lun rɔ nɛ mi cɛ nyuur ji̱dun thil duɔ̱ɔ̱p dee ka̱n kɛ jɛ raan. Kiɛ dee mac kɛ jɛ. Jɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r nɛn bä nan kɛn ɛ cu puɔ̱nydun. Ɛnɔ. Jɛn ɛ ti tɔ̱ mi ŋäc yɛn kɛ. Bi yɛn kulɛ ŋa̱c yɛn rɔ nɛ. Yaw ŋa̱c yɛn ji̱ thuk kä bi yɛn wä nith, bi yɛn ɛ Kuoth Nhial. Jɛn kua lɛ ja̱k kui̱dun kɛ bä yɛ bɛ luäk. Mɛni mëë cɛ biɛ tɔŋ kɛ run 46, ni ŋuɛ̈t kädɛ. Kɛ ruɔ̱n 1876. Cu ɣä thuɔ̱k kɛ ruɔ̱n 1878. Kä kɛ ruɔ̱n ɛmɔ, cu naath Yecu a lä buny. Cu ben kɛ jɛ thaar bi̱i̱kä. Kɛ wä kɛ muc kiɛn wä kɛn ɛ go̱r kɛ ca ro̱l yɛn ca mac ɛ nɛy dɛm bo̱o̱r. Ro̱l yɛn ca mac ɛ Itili, amäni British, ci nɛɛk rɔ kɔ̱kiɛn. Wur lɔ wä go̱r buɔ̱m kɛn wä jo̱o̱cɛ. Kä gua̱a̱th ɛ wä kä Ŋundɛŋ. Ti luak Kuɔth Muslim, tëë kä Ethiopia. Ti luak Kuɔth Orthodox, tëë kä Ethiopia. Ti luak Kuɔth Catholic, tëë kä Ethiopia, amäni duel kuth tin kɔ̱kiɛn. Kän kɛ jiɛɛn, a bi wä Greek. Kɛ duɔ̱ɔ̱p Catholic, kɛ duɔ̱ɔ̱p Orthodox, kɛ ɣöö bikɛ buɔ̱m ɛmɔ wä nööŋ. Kän kɛ jiɛɛn bikɛ wä Roman, bi kɛn wä gɔny, ji̱n Catholic Church. Ɛŋu ci ni mɛ lat ɔ? Kän kɛ jiɛɛn bikɛ wä kä Israel, kä Jews. Kɛ kän kɛ wä jiök ni nɔ ca wä ruɔ̱cda ca mac i̱ Itili. Kä puɔ̱ɔ̱dɛ nɛy, bia luakä nɛy. Cikɛ jiɛɛn ji̱n ni wä kä Ŋundɛŋ. Kɛ kän la cɔl ɔ Black Lion. Ti ku ram bätha. Ɛnɔ. History nɔmɔ mi la liŋi. Kä dɔ̱ŋ la cɛɛri ni jɛ bi ŋa̱c jɛ ni wä thuɔ̱k. Ŋundɛŋ ciɛ kuoth Nuääri kärɔ̱diɛn. Kä ciɛ kuoth Thudan kärɔ̱dɛ. Kä ciɛ kuoth Thudan kɛnɛ Ethiopia kärɔ̱. A kuoth Africa kɛɛliw. Ciɛ kuoth rööl kɛɛliw. Lar jɛ ɛn kuoth piny kɛɛliw. Ɛnɔ. Banɛ cu ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö kä laat liŋ laat media ti kɛ laat Ŋundɛŋ. Mi lo̱n ɣöö nɛ jɛn kunɛ laat yɛ thäm mi dee riep thi̱n bädiɛn mi ka̱n la̱t. Kä thäm mi dee ba̱ny jɔ̱ɔ̱r mi ca la̱t. Ɛnɔnɔ. Tiɛŋ nɔ dee ruec ni duɔ̱ɔ̱r ni rat diɛn dee lɔ mat thi̱n kiɛ dee lɔ nyɔk tiɛm kɛ cäŋ ni diɛn kiɛ ji̱ ram ci liŋ ɔ. Di la̱r kɛn ɛmɛnɛ di tiec dee ku lo̱c kɛ luɔtdɛ. Ce̱tkɛ la la̱t ji̱ ti liɛŋ bi liŋ kɛ gua̱th ji̱ jam kiɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Mi kɛn lɔcdu bi tiec. Ɛnɔ. Ci bi la̱t ni kɛ jɔ̱ɔ̱r kiɛ ci bi theu ni kɛ. Cikɛ kɛn gua̱thkiɛn kiɛ cikɛ thuɔ̱k kiɛ ram la̱t kɛ mɔ. La tɔ̱ cikɛ la̱t Ŋundɛŋ ti gua̱r dier wakä nuŋ kɛn go̱lkä. A jɛn bok in ji̱ nyɛɛl ce̱tkɛ bok ruac ɛmɛ. Tekɛ kä ɣöö ci nyi yiëël ma lual cɛ gat tiec kä Kuoth Nhial ɔ. Bi ji̱ kä ji̱ nyɛl in kɛɛliɛn kä cɛ bi nyɔk a lat kä ji̱ nyɛl in barɔwdiɛn. Ɛn ɣöö kɛ run waŋ ci nyi yiëël cɛ luny kueny tɔɔni. Kɛnɛ nyiee nyiɛɛkɛ kɛ nyiee gankɛ. Bi cikɛ cop rɛy ruɔ̱ɔ̱p cu rɔɔdɛ ciɛn kɛ ɣöö lätdɛ kɛɛl kɛ gat tiɛɛni. Ci Kuoth ɛ jiök i̱ nyi yiëël ma lual. Thilɛ mi ci dui̱rä. Bä ji̱ moc kɛ gat. Kä bi jɛ wɛ̈ɛ̈k kuäär nɛɛni kä, kä ji̱n kɛ ɣöö ɛ cäŋ ci dɔ̱ŋ gat ɛmɔ. Bi jɛ cɔl i̱ mi yeny kiɛ ma yual kiɛ Ŋundɛŋ. Bi jɛ nyɛ yiëël ben wi̱c kɛnɛ la naath. Ɛn min cɛ wä jek kueny tɔɔni kɛ ɣöö ca jɛ ŋäth kä ca jɛ dee ŋäth. Cɛ la naath. Mëë cɛ jɔɔc ɛnɔ ni nyi yiëël, cɛ yual puc, ca jɔwdɛ, ca liŋ Kuoth Nhial, ca luɔc thuɔ̱k. Ɛnɔ ji̱n bi moc kɛ gat, kä gat ɛmɔ wek kuäär nɛɛni kä, kä ciötdɛ bi cɔl ɛmɔ yieny kiɛ mac yua̱a̱l. Mi luni ɣöö nɛnɛ, ce̱tkɛ jul, thilɛ nhiam, kä thilɛ jɔk. Ɛ jɛn. Banɛ cu ŋäcni gɔaa ni nɔ. Ɛn ruac mɔ, ruac yiëël mɔ lual, kɛnɛ dek tɛth. Ɛnɔ. Mun rɔ, mi kui̱ci da̱ŋ Ŋundɛŋ. Mi cu ŋäc da̱ŋ Ŋundɛŋ. A jɛ dup kɛn tɔ̱, mi dɔ̱ŋ tëë dup kɔ̱ŋ kiɛn la mat kɛ thi̱n ti ci cɛɛt kɛ nɛmɛ. Ti dɔ̱ŋ dee yar nɛmɛ. Ŋundɛŋ ci naath ŋuan riɛl kɛ rɛy rööl kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱ kolonaiz kɛ kɔn nɛ ca dee pal. Lar jɛ jiäk mi jiääk. Lar jɛ ca jak kui̱c ɛ göök Kuɔth Nhial, kiɛ jiäk Kuɔth Nhial. Duundɛ tëë cɛ bi la̱t. Cikɛ rɔ lot kɛ ciaŋ tëëkä. Ram raan. Lar jɛ Ŋundɛŋ cɛ ɣɔ̱k näk. Ŋundɛŋ bä. Wa jɛn tëëkɛ bɔl. Wa jɛ lɛ tëë kɛ mac mi ca lɛ da̱ŋ bä näk ɛna. Tëëkɛ töny bä. Na ŋun ni wa töny bä, töny tapkä. Kɛn tɔ̱kɛn diaal kɛ kuak Ŋundɛŋ. A wuni kä kuak tin kɔ̱kiɛn tëë kam jɛ cieŋ nhial. Ɛ puc kɛ kuakɛ. Kä kam kɛ kɛ jɛ. Kɛ luɔt a Kuoth Nhial, tetdɛ mɔ kɛ luɔtdɛ, tetdɛ mɔ kɛ luɔtdɛ, da̱a̱ kui̱c duŋ kɛ kɛ, kiɛ kui̱c da̱a̱n kɛ kɛ. Ce̱tkɛ da̱ŋ, mëë lätdɛ, ci jɛn ɛ lät ji̱ nyɛɛlɛ. Kä mëë lät da̱ŋ, ci jɛn ɛ lät kɛ a pa duëël kiɛ biɛ. Kä mëë lät da̱ŋ, ci jɛn ɛ ca la̱t bä a töny. Ɛnɔ, ce̱tkɛ mëë lät töny bä, ci jɛn ɛ la̱t kɛ a tin ti diaal tɔ. Duundɛ wä rum kä kɛl, wä rum kä tëk. Ɛnɔ. Kɛ nyin gaŋ tëëkɛ da̱a̱n ti ca ŋun. Ce̱tkɛ bɔl tëëkɛ luɔtdiɛn. Kä tëë da̱ŋ kɛ luɔtdɛ. Kä tëë töny tëëkɛ luɔtdɛ. Kä biɛ bä tëëkɛ luɔtdɛ. Kä luɔtdikiɛn guäthkiɛn diaal. Kä kuakdi tëë kɔn kɛ kuakdi ca naŋ. Ci da̱ŋ ca luɔc kɔn. Bɔl ka jɔ̱ɔ̱r. Thaak la̱ŋ kiɛ tuɔ̱ɔ̱n diɛŋ ca jɔ̱ɔ̱r. Mɛni kuak ti nööŋ kɛ Ŋundɛŋ ɛ cuk piny ce̱tkɛ tuɔ̱ŋ guɔ̱rä kiɛ daapni. Ka jɔɔr kä bikɛ ben ce̱tkɛ mëë ca da̱ŋ nööŋ, mi ji̱kiɛn kɛ nööŋ kɛ tetkiɛn kɛn kɛ report kä kɔn. Duɔ̱ɔ̱p ëë nööŋ kɛ da̱ŋ kɛ jɛ, jɛn ba kɔk rɔ ba kɛ nööŋ kɛ jɛ mɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ cu ŋa̱c ruac ɛmɛ, kɛ ruacni Ŋundɛŋ tin la̱t kä Liŋ Lan Media, go̱nɛ banɛ ben nhial, kɛ mɛn ŋäci kɛ liw bi la̱t thi̱n. Ɛ jɛn ruacdɛ cä da̱a̱k thuk ni ga̱n kä diaal, thilɛ gök mɔ bä gua̱ŋ nyɔk mɔ bä jak mi bi yɔ̱ŋ. Ba pal kiɛ ba riet kä ba wä liŋ kä jɛ kä ruaadɛ. Ni kɔn naath diaal in cɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛn ŋäci kä Ŋundɛŋ kiɛ jɛ jɛ kä ji̱ bi lat. Yun ruac thokdan in ta̱mɛ. Jakɛ ja̱a̱ŋ. Ti pen kä kɛ ŋäc kɛnɛ. Jakɛ nyam nyam ni kiɛ ji̱ Equatoria. Jakɛ bät, jakɛ bär. Kä jakɛ jɛpɛ. Ɛn raan jakɛ ŋäc jɛ, kä jakɛ buny. Nyɛ kulɛ tekɛ kä 30 kilo. Ŋäc yɛn min ti gua̱ri tuŋ kɛ nyaŋ kulɛ ti thi̱n. Kä ca biɛ Ŋundɛŋ ca tɔŋ thi̱n. Kä ca lony ca ŋuɔ̱c kɛ kal thi̱n. Lony yɛ ku tuut lɛ cam. Kiɛ mëë ku bɛɛl lɛ käp. Banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ. Kä bi kɔn ŋot mi ri kɔn kɛ bä. Kɛ gua̱a̱th tɔt wee ben ni. Ca te mal. Ɛ liak te kɔn.